فلو قد ذقت من حلواه طعما لآثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Онунчу джылда Файгъамбарны саллаллаху алейхи ва саллам, Файгъамбарны да, сахабаланы да неме заман джетсе, хаджиликни заманы джетсе, Аллахны келечиси барын да быйыл хаджиликге барлыкъбыз деб, хаджиликге тургъузгъан этеди. Шахарладан, элледен, тийреледен, тукъумладан Файгъамбарны биргесине хаджиликге барыргъа муслиманла джыйылгъан этелле. Келедиле хадиследе, муслиманланы санлары Файгъамбарны биргесине хаджиликге баргъан 100 минг, 100 мингден артыкъ, бир-бир хадиследе келеди, 100 минг бла 40 деб, аллай бир муслиман адам джыйылгъан этгенди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам хадисин къалай этгенди. Кюн орта намазны уахтысындан сора немесине да олтуруб, Хулейфа деген джерге баргъанды. Мединадан баргъанла бары да Хулейфагъа барыб, Зуль-Хулейфагъа. Алайда ихрам, джууунуб, ихрамгъа кириб, кюн ортаны да экиндини да джолоучулача этиб, ихрамгъа да кириб, иннетин да этиб, джолгъа чыкъгъан этгелле. Джолда Меккагъа дери баргъалла 8 кюнню. Орта барыу, не ашыкъмай, акъыртын барсанг, орта барыу 8 кюн болгъанды. Мекка бла Мединаны ортасында. Ол ихрам немелери бла 8 кюнню баргъалла. Хаджиликге баргъалла, умрагъа баргъалла, Зуль-Хулейфада ихрамны кийгенден сора кёб адам автобус бла бараса, 4 сагъат, 5 сагъат бараса, ол ихрам бла 4 сагъатны, 5 сагъатны кёб адам ауурланнган этеди. Къачан джетдик, къачан джетдик деб. 2-3 сагъатны талбия этиб башласала, ляббейк Аллахумма ляббейк деб, арыгъан этелле. Джолда кондиционери болгъан автобусда суулары, ашлары, биргелерини алай баралла. Сегиз ихрамны кийиб, ихрамны кийген неди? Тырнагъынгдан джукъ кесмейсе, тюгюнгден джукъ кесмейсе, уугъа, затха охотиться этмейсе, не тюрлю да, ма ол тюб джанынгдан бир къумач, баш джанынгдан бир къумач, им алай баргъан этесе. 8 кюнню ляббейк Аллахумма ляббейк деб, Меккагъа дери 8 кюнню баргъан этгелле. Меккагъа баргъалла, Меккагъа баргъандан сора приветствие деген тауафны этгелле. Сора сегизинчи кюнню сакълаб, Зуль-Хиджаны сегизинчи кюнюнде Яумут Тарвия дейле да, Яумут Тарвияда эртденбласына немеге чыкъгъан этгелле, Минагъа. Минагъа баргъалла, кюн ортаны да, экиндини да, ашхамны да, джассыны да джолоучулача этгелле. Аны ызындан эртден намазны къылыб, эртден намаздан сора, кюн чыкъгъандан сора Арафатха баргъалла. Файгъамбар алейхиссалату уассалам хаджилик этген джыл джума кюн да, Арафат кюн да бир кюннге тюшген этгенди. Арафатха баргъалла, Намира деген джерде Файгъамбар саллаллаху алейхи уа саллам хутба айтыб, кюн ортаны да, экиндини да джолоучуча къылыб, Арафатха атлагъанды. Кесини хутбасында айтханды Файгъамбар саллаллаху алейхи уа саллам: «Я айюханнас, эй адамла, — дейди, — тынгылагъыз меннге, хакъ керти болуб мен билмейме, — дейди, — бу джылдан сора сизни кёрлюкмеми, сизни кёрлюк тюлмеми, алыгъыз менден, хузу анни манасикакум деген. Къарагъыз да юренигиз менден, хаджиликни къалай этерге», — деб айтханды. Аны ызындан айтхан саллаллаху алейхи уа саллам: «Инна димаакум уа амвалакум харамун алейкум ка хурмати яумикум хаза фи шахрикум хаза фи баладикум хаза». Хакъ керти болуб, дейди, сизни къанларыгъыз, къаныгъыз да, рысхыгъыз да харам, дейди, сизге. Ма бу кюнню харам болгъаныча, дейди, ма бу айны харам болгъаныча, дейди, ма бу шахарны харам болгъаныча, дейди. Ай, джокъду эркинлик бир-бири къанынгы тёгерге, бир-бири рысхынгы тонаргъа, артыкълыкъ этерге. Андан ары айтады Файгъамбар, алейхиссалату уассалам, хакъ керти болуп, дейди, джахилияда болгъан ишле бары да отменяться этелле, дегенди. Эм да, дейди, джахилияда тёгюлген къан отменяться этед, дейди. Къан тёгюлсе, дерт алынып тургъанды да. И эм биринчи мен отменять этеме, дейди, атамы къарнашындан туугъанны къанын, дейди. Атасыны къарнашындан туугъанны Хузейл деген тукъум ёлтюрген этгенди. Эм биринчи джахилияда отменяться этген къан, мен отменять этеме, двоюродный къарнашымы къанын, дегенди. Хакъ керти болуп, ол джахилияда этилген риба отменяться этеди, дегенди. Эм биринчи мен отменять этеме Аббасны этген ол рибасын деп, ол рибаны ол адамладан алмай, ызларына къайтаргъан этген, саллаллаху алейхи ва саллам. Аны ызындан айтханды: «فاتقوا الله في النساء», къоркъугъуз Аллахдан юй бийчелеригизден деген, юй бийчелеригизде деген. «فإنكم أخذتموهن بأمانة الله». Хакъ керти болуп, сиз аланы аталарындан Аллахны аманаты бла алгъансыз, дейди. Аллахны ол аманатына сакъ болугъуз, дейди. Аллахны сёзю бла ала сизге халал богъалла, дейди. Эм да сизге борчду аланы, алагъа, аланы ашатхан, кийиндирген, эм да мекан берип джашатхан. Мен сизге къояма кесими ызымдан, дейди, бир затны, анга тутулсагъыз, сиз аджашмазсыз. كتاب الله, Аллаху Тагъаланы китабын, Къуранны, деп айтады. Аны ызындан айтады, саллаллаху алейхи ва саллам, ма бу хутбасында: «يا أيها الناس, эй адамла, إنه لا نبي بعدي, мени ызымдан келечи боллукъ тюлдю, ولا أمة بعدكم, сизден сора да уммет боллукъ тюлдю. ألا فاعبدوا ربكم وصلوا خمسكم. Этигиз къуллукъ бир Аллахыгъызгъа, беш уахты намазыгъызны къылыгъыз, оразагъызны тутугъуз, закятыгъызны беригиз, кёллеригиз, джюреклеригиз разы болуп, وتحجوا بيت ربكم, Раббигизни юйюне хаджиликге барыгъыз», — деп, саллаллаху алейхи ва саллам, алай айтады: «تدخلوا جنة ربكم, Раббигизни джаннатына кирирсиз». Эм да ахыр айтханы Файгъамбарны, алейхиссалату вассалам, алайда: «وأنتم تسألون عني, сиз соруллукъсуз мени юсюмден», — дейди. «فما أنتم قائلون, не айтырыкъсыз сиз, эй адамла?» — дейди. «Эй Аллахны келечиси, биз шагъат этерикбиз сен бизге джетдиргенинги, сен аманатны толу этип, ислам динни юретгенинги», — деселе, Файгъамбар, саллаллаху алейхи ва саллам, баш бармагъын да кёлтюрюп, кёкге къарап айтады: «Эй Аллахым, шагъат эт, эй Аллахым, шагъат эт, была джетдиргенсе дейле, была джетдиргенсе дейле», — деп, ол сёзлени айтады. Аны ызындан хутбасын айтып бошагъанлай, тюшедиле Къурандан аятла: «اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا». «Бюгюн мен сизни динигизни толу этдим, сизге нигъматымы тамам этдим, ислам динни сизге разы этип бердим», — деп, Маида сурада ма бу аятла тюшгенле. Бу хутбаны айтхандан сора Билал, радыяллаху анху, азан айтып, икъаматны айтып, кюн орта намазын да, экинди намазын да къылып, Файгъамбар, алейхиссалату вассалам, немеге, Арафатха барып, кюн батхынчыгъа дери Арафатны, ол Арафат деп къуру къаягъа айтмайла, сау джерге айтылады да, Арафат деп местностну атыды. Ол Арафатда сюелип, муслиманлыла да, Файгъамбар да, алейхиссалату вассалам, дуа этип, тилек тилеп, зикир этип, дуа этип, тилек тилеп, зикир этип тургъанла. Сиз къарасагъыз, сагъатда хаджиликге баргъанланы Арафат кюнню къалай ётдюрелле. Кёбюсю не палаткада ашай, не ушакъ эте, не башха палаткагъа, кимге эсе къонакъгъа бара, не да тёгерекге къарай, алайда не барды, былайда не барды деп. Ма алайда намазны этип, Арафатха келгенди да, алейхиссалату вассалам, ол Арафатны мейданындан кетмей тургъанды кюн батхынчыгъа дери. Аны ызындан кюн батхандан сора Файгъамбар, саллаллаху алейхи ва саллам, иги кюн батып, энди ашхам ётдю дегенден сора, неме, Муздалифа таба айланнганды, саллаллаху алейхи ва саллам. Муздалифагъа келип, Муздалифада экиндини да, ашхамны да къылгъанды, бир азан айтып, эки икъамат бла. Ашхам бла джассыны ортасында тасбих зат этмегенди. Андан таяннганды, джукълагъанла, сора эртден намазны къылып, эртден намаздан сора бир кесекни ёрге сюелип, къыбла таба айланып, саллаллаху алейхи ва саллам, тилек тилеп, зикир этип, Аллахха махтау салып тургъанды. Сора кюн чыгъарыны аллы бла, кюн чыгъарын сакъламагъанлай, кюн чыкъгъынчы, ма энди кюн чыкъды деген заманда, саллаллаху алейхи ва саллам, Мина таба айланнганды. Кюн чыгъарын нек сакъламагъанды? Мушриклени адетлеринден аллай бир адет болгъанды. Муздалифагъа келселе, кюнню чыгъарын сакълап, бир Муздалифада бир тау къая болгъан. Ол кюнню таякълары ол къаягъа тийип, ол къаяны джарытсала, тока ол сагъатда кетгенле. Ары дери кетерге джокъду деп, эркинлик болмай тургъан деп, аллай немелери болгъанды. Файгъамбар алейхиссалату уассалам кюн чыкъгъынчынга алайдан кетип, Минагъа баргъанды, къалайгъа барады? Джамара Кубра дейле да, эм биринчи атылгъан ол таш, уллу джамарат. Джамара Уля да дейле, Джамара Кубра да дейле, алайгъа барып, джети таш атып, хар ташны атханы сайын Аллаху Акбар деп, таш атханда тохтап, акъыртын, хар атханы бла Аллаху Акбар деп, о къуллукъду, таш атхан ол къуллукъду. Алып, Аллаху Акбар, алып, Аллаху Акбар деп, акъыртын, джети кере таш атып, джети кере да Аллаху Акбар деп, аны ызындан мал кесген джерге барып, мал кесгенди, саллаллаху алейхи ва саллам. Кесини къолу бла 63 тюе кесгенди. 100 тюе болгъанды кесиллик. 63 тюени кесини къолу бла кесип, къалгъанларына, «Эй, Али, сен кес», деп, 37 тюени Али кесгенди, радыяллаху анху. Ол мал кесген кюнде Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам хутба бергенди адамлагъа, ол Арафат кюн айтхан хутбасын айтханды. Дагъыда къошханды анга, Аллаху Тагъала, дейди, дунияны джаратхан сагъатда 12 ай бергенди, аланы тёртюсю харамды, ючюсю бир-бири ызындан, джангыз кеси тургъан, Раджаб ай деп, саллаллаху алейхи ва саллам, ол хутбасына ол затланы къошханды. Аны ызындан Меккагъа тюшюп, Меккада тауаф этип, Меккада тауаф этгенден сора юч ызына къайтып, Минагъа, Минада юч кюнню тургъанды. Минагъа къайтханында да, саллаллаху алейхи ва саллам, алайда да, неме, хутба бергенди. Алайда да ол биягъы хутбасын айтханды. Сизни къаныгъыз да, сизни да рысхыгъыз да харамды. Ма бу кюн харам болгъанча, ма бу ай харам болгъанча, ма бу шахар харам болгъанча деп. Алай айтып, саллаллаху алейхи ва саллам, юч кюнню, Арафат кюнден сора, 11-чи, 12-чи, 13-чю, юч кюнню алайда туруп, юч кюнден сора прощальный тауафны этип, Медина таба атлагъанды, саллаллаху алейхи ва саллам. Мединагъа келгенди, саллаллаху алейхи ва саллам. Мединагъа келгенден сора, биягъылай тахсачыларындан келгенди хапар, римлянинле джангыдан аскер джыя туралла муслиманлагъа деп. Айтхан эк да, ол немени, магъанны тамадасын да ёлтюрген эди деп. Римлянинле алайда Шамда динни алып баргъан муслиманланы, муслиманлагъа азап джетдирип башлагъалла. Не тюрлю да эркинлик къоймагъалла бир адамгъа динни алыргъа. Сора ол хапар келип, аскер джыя тургъан хапар келсе, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам Усама ибн Зайд дегенни хазыр этип, сен башчы боллукъса деп, Шам таба атларгъа аскер джыйып башлагъан этгенди. Аны бла 10-чу джыл бошалады. Келир хапарланы, Аллах айтса, эндиги дерсде айтырбыз. Субханакаллахумма ва бихамдик. Нашхаду ан ла иляха илля ант, настагъфирука ва натубу илейк.